Blung hlâo kâo mni kơ Aê Diê, mni kơ abih bang ayŏng adei plei pla ƀuôn sang knung djuê ana. Anăn yơh hruê anei jing hruê tjuh, ayŏng adei. Hruê hiam mơak leh hruê tlei Aê Khua Yang ñu tuh tlei myun kơ jih jang knung djuê ana, hlei pô mdei hruê anei. Samơ̆ mdei, yua tlei mdei sosel, yua tlei mdei, ta mdei bruă, ƀiădah ta lĕ ta mdei hŏng dleh dlan. Ta mdei samơ̆ brei ta kkuh mpŭ, brei ta hdơr kơ Aê Diê. Jing anăn hruê anei Aê Diê ŭ klei mtuh myun, klei bruă ngă, leh anăn Aê Diê mâo hrih mjing 6 hruê, leh truh hruê tjuh, leh ñu brei kơ ŭ klei anăn, jing hruê ta mdei anăn, Aê Diê tuh myun, leh anăn djăp mnơ̆ng ta dôk, ta čiăng, leh srăng mâo. Anăn abih bang ayŏng adei plei pla, knung ƀuôn sang, knung djuê ana ta. Anăn yơh ară anei lu klei dleh dlan, lu klei tnap tap, lu klei ta lĕ truh tơl, hlăm klei hdĭp djuê ana ta pô, anăn ta pô. Ară anei săm brei ta kir run, brei ta mâo ta lĕ tuh tlei myun, Aê Diê dôk kiă kriê wĭt dlăng ta, djăp grăp čô, djăp grăp čô mnuih. Tơdah ta kiăng kơ ta lĕ Aê Diê, ñu srăng dôk hlăm ta nanao, tuh tlei myun, tlei suaih pral, wăt kơ mnơ̆ng mnuă, wăt kơ tlei hdĭp, wăt kơ ta lĕ, bruă ta ngă nao pơ anăp. Anăn yơh ta čang hmăng kơ ta lĕ lu ayŏng adei plei pla ta. Anăn yơh ta lĕ anăn mơ̆ng hruê tjuh. Ƀu djŏ ta hruê anei, jing ta yua klei jhat, klei ƀai, klei răm, klei rai, klei pđung yua bruă jhat kơ jing hruê anei hruê hiam. Hruê anei jing hruê jăk, hruê mơak, hruê Aê Diê tuh tlei myun kơ jih jang knung djuê ana mnuih, hlei pô hdơr hruê anei. Samơ̆ hruê anei, tui arăng lĕ ta mdei, ta amâo bruă ôh jing. Ta amâo bruă kơ ta pô, čem kơ kđeh asar ta pô, ta amâo bruă ôh, ta lĕ, mă prăk kăk čĭt ƀu dŭng čhum, mă braih ta huă, nao čoh hma hlăm dê ktơr, mâo tui anăn ta mă wĭt braih ôh ta, lĕ kiă kriê wĭt dlăng ta pô. Samơ̆ djŏ, jing hruê anei, jing ih mă bruă kơ Aê Diê. Jing anăn yơh, ih jing bruă kơ Aê Diê. Anăn Aê Diê tĭng yap ih, leh hruê anei jing ih bruă, ƀu djŏ ih mdei ôh. Anăn yơh ta lu ƀĭng ayŏng adei plei pla knung ƀuôn sang ta pô anăn ta pô. Ta mĭn tlei mdei. Ñu djŏ mdei. Aê Diê ñu yap hruê anei hruê bruă, samơ̆ bruă anei lĕ bruă kơ Aê Diê. Anăn yơh ta čang hmăng kơ Aê Diê tuh tlei myun kơ abih bang knung djuê ana ta pô. Ta čiăng kơ lu rơbâo rơban dơ̆ng, ta thâo blư̆ wĭt kơ bruă Aê Diê. Anăn ta ƀuh klei dleh dlan, djăp kơ hruê mmông, djăp klei tlei dleh, knap mñai, tlei truh tơl ta pô, anăn ta pô, săm truh hruê tjuh ta dôk hdơr ta bi mmông, lač, leh anăn đĭ tuh, leh pô pĕ gông, pô tŏng brô, pô dai ê tra, pô dai čê, leh pô dai ê blang, ê ngač mnơ̆ng hŏ, djăp mnơ̆ng ta mơ̆ng hruê tjuh anăn, mơ̆ng sang jơnum ƀiădah mơ̆ng hruê anăn, kơ tui Yuăn nao čuă sưn mơnưn dlăng ih, jing ta lĕ anak čô Aê Diê, jing phung knung djuê ana Aê Diê, jing hruê anăn Aê Diê ñu tĭng yap čô sel. Ƀu mâo săm ta lĕ ôh, leh hruê anei, ih pĕ gông ih yuôm, ƀiădah hruê anei đĭ mtô ih yuôm, ƀu mâo, ih nao hmư̆ nao ih yuôm leh. Ih nao hmư̆ nao djŏ bruă ih, bruă Aê Diê. Ih čem mngăt, ih čem kđeh, ta lĕ, mngăt wa Aê Diê ih. Anăn lĕ Aê Diê thâo kral ih mpŭ, ih huĭ Aê Diê. Anăn yơh Aê Diê srăng ƀu mâo rui raih, sa čô mnuih ta ngă bruă hiam anăp ñu. Anei kâo hiăp bruă Aê Diê, čơčăk mơ̆ kâo ngă djŏ hŏng bruă Aê Diê, kâo amâo bằng mục sư, samơ̆ kâo ta lĕ ta jơnum leh ta đuĕ tui sui, leh ta ƀuh sui, ta hmư̆ arăng ptô, ta ăt hluh mơ̆n, ta thâo mơ̆n, leh ƀu djŏ leh kŭn kơ mục sư, leh thâo sa mục sư, chẳng qua ñu mâo bằng, ñu mă bruă sang Aê Diê, leh anăn ñu ptô blang, ñu đĭ tơ knưl anăn leh, ta quyết định kơ tơlơi, ta ruah khua pô mtô, ta ruah khua kiă kriê, pô mă bruă tơlơi. Ară anei, djăp anih djăp anôk arăng kiăng kơ mâo bằng soh. Kơ yơh anăn lah. Tơlơi anăn, tơdah ta nao mơ̆ng anei mơ̆ng anăn, ta lĕ kâo đăo 10 thŭn, ƀiădah 20 thŭn, ta amâo hriăm mục sư, amâo bằng mục sư, yơh lĕ ta, yơh lĕ, ƀu djŏ lĕ arăng phân biệt ta, tui arăng lĕ, ƀu djŏ phân biệt, samơ̆ thâo kral kơ ta lĕ mnuih, ta lĕ phục vụ kơ bruă Aê Diê, mă bruă ƀơi sang Aê Diê, lĕ kơ lăng ta lĕ jih jang bruă anăn ƀơi sang Aê Diê dăp dưm, ta mâo klei tui. Jing anăn yơh. Tui arăng lĕ ƀơi ta lĕ, yơh ta lĕ mâo mơ̆n ta lĕ phung găl ta pô. Pêtrôs đưm ñu mâo hriăm hră, samơ̆ ñu mă djŏ mơh. Ta lĕ, tơdah lĕ ta sa čô, ta lĕ ƀăng ƀuôn sang, plei pla ta pô, anăn ta pô, ta ka ƀu mâo ôh mnuih mă bruă, ta ka ƀu hluh mơ̆n ta lĕ mục sư, ƀiădah ƀu mâo mục sư. Klei anăn yơh ta đăo hlâo dih. Ta pơmĭn lĕ mâo mục sư, pô anei, pô dih, jing anăn jing. Anăn yơh tơdah anăn arăng mâo mục, ƀơi anei anăn arăng đòi hỏi mục sư ta bi hriăm, yơh ta lĕ ta bi găn tơlơi lông dlăng, bi lông dlăng mơ̆ng tơlơi hơdĭp ta pô anăn ta pô kơh ta thâo mâo tơlơi nao truh kơ sang Aê Diê. Tơdah ta amâo kơ găn tơlơi lông dlăng, ƀiădah ta amâo tơlơi mâo năp lông dlăng, mâo tơlơi gĭr ktĭr mơ̆ng bruă Aê Diê, ƀu tơlơi hriăm ôh, jing hĭ ñu kyua tơlơi arăng ƀu yua ôh. Ih mă mơh bruă kơ sang Aê Diê, samơ̆ kyua jơlĕ arăng, kyua jơlĕ pháp luật, kyua jơnăn lah. Jing anăn ta ƀu thâo lĕ, jing anăn tơdah ta dôk Việt Nam, tơdah ta mâo bằng, ñu ƀu mâo mơ̆n, yua kơ djuê ana ta Việt Nam đối với xã hội Việt Nam lĕ ñu ƀu văn minh ôh, ñu ƀu mâo anei dih ôh. Tơlơi đăo ñu dôk ktư̆ juă, tơlơi đăo ñu dôk ngă jhat, tơlơi đăo ñu dôk ngă ƀai, dôk krư̆ kđăl. Jing ta čiăng kơ tơlơi bằng cấp, giai cấp, yơh tơlơi ƀơi čar tač êngao ñu ƀu thâo mâo bi tui. Anăn yơh, kơ ƀuh klei dleh dlan, kơ ƀuh klei tơnap tap, samơ̆ tơlơi gĭr ktĭr ta hŏng bruă Aê Diê, Aê Diê ñu bi lui rai, Aê Diê ñu tuh tơlơi myun, kơ bi prŏng bruă ta pô anăn ta pô pơ anăp. Anăn yơh bi bang ƀing ayŏng adơi plei pla knŭng ƀuôn sang, ta kiăng kơ ta mâo tơlơi Aê Diê tuh tơlơi myun, ta kiăng kơ tơlơi Aê Diê mâo tơlơi khăp, leh brei kơ ta mâo tơlơi hơdĭp rơnŭk rơnua, leh pơ anăp, ta thâo hơdơr, ta thâo pĕ yap pioh, ta thâo ră ruai, leh ta thâo čih pioh phŭng ta bruă ta ngă, ta kiăng kơ bruă anăn tŭ đĭ tơyar nanao. Đăm ƀing ta lĕ, brei bruă mơ̆ng hrơi tơjuh anei. Jing anăn kâo ƀu čiăng ruai nao taih tơ, kâo blŭ wĭt mơ̆ng hrơi tơjuh anei yơh. Hrơi tơjuh anei, jing ta nao ƀơ sang ayŏng, ƀơ sang adơi, ƀơ sang met, sang wa, ƀơ sang phung djru đăo, ƀơ ƀing amâo đăo. Brei kơ ta thâo lač tơña pla, thâo luă gŭ, thâo mpŭ, thâo pơtrŭn ta pô, thâo pơyôm kơ ayŏng adơi ta pô. Leh anăn ta mpŭ kơ ƀing tơlơi ƀơi lăn klŏng anei dih, ta ƀuh ta kơkuh tơlơi tơña pla, čiăng kơ ƀing ayŏng adơi plei pla ta thâo khăp wĭt nah rei, thâo hơdơr wĭt nah rei, thâo tuh wĭt nah rei, thâo tơlơi hriăm mơ̆ng ta. Ta jing anak čô Aê Diê. Ta khŏm pơpŭ, ta khŏm lir tơdruă, leh ta khŏm khăp hdơ̆ng ta pô hlâo. Leh anăn kơ ta jing anak Aê Diê, ƀing adơi. Anăn mơ̆ng hrơi anei, ƀu djŏ lĕ kâo hiăp mơ̆ng bruă Aê Diê jing hrơi tơjuh leh ƀơ ih, hrơi tlam ƀơ kâo, ăt hrơi tơjuh leh mơh anei. Leh kâo leh mơh hrơi năm jing ta dưi hiăp bruă Aê Diê, ta juh wĭt nah rei, ta pơlum wĭt nah rei, đăm ƀing ta hil, đăm ƀing ta nač, đăm lĕ thâo anei dih, jing bruă Aê Diê bi bang ta. Ta đăo, ta thâo soh yơh hiăp. Ta thâo soh yơh anăn. Samơ̆ tui arăng lĕ čô mâo bằng mục sư, čô ƀu mâo bằng mục sư, tơlơi thâo mâo pô dlông hloh, mâo pô ber hloh, tui arăng ñu kah ƀiă lĕ sa bằng anăn, ƀing ayŏng adơi. Anăn yơh ñu phara ƀĕ, jing anăn yơh ta kiăng kơ bi bang ƀing ayŏng adơi plei pla ta. Hrơi anei, jing ta hơêč hmưi kơ hrơi hiam, hrơi jăk mơak, Khua Yang ñu trŭn hrơi ƀơi rŏng lŏn ala, tuh tơlơi myun kơ djuê ana mnuih ta, leh kâo ƀing adơi ta, brei ƀing ta pơpŭ tơdruă, brei ta luă gŭ tơdruă, brei ta pơhriăm tơdruă, brei ta pơyôm tơdruă, brei ta djŏ ƀăt tui djŏ hŏng bruă Aê Diê kiăng, đăm ƀing ta ƀrưh mhă hdơ̆ng ta pô anăn ta pô, ta dôk ƀơi Việt Nam, dôk ƀơi gŭ klei ktư̆ juă, klei ngă jhat, klei ngă ƀai. Mơ̆ng anăn ta kiăng brei mă ƀing adơi, mơ̆ng anei ta rơkâo brei mă hlâo kơ tăm jưh, rơkâo kơ Aê Diê tuh tơlơi myun kơ jih jang ƀing adơi ta amăng hrơi tơjuh, wai kơ djuê ana ta pŏk lăn kơ ta mrâo, mơ̆ng anei hlâo kơ tăm jưh, bơni kơ Aê Diê, bơni kơ jih jang ƀing adơi, tơnăn.